Bix túun a beele'ex? Bejla'e' tene' ki'imak in wóol tu ka'atéen in jáan taal tsikbal ta wéetele'ex ti' le chúun k'iin bejla', le péektsil suuka'an k tsikbaltik ti' le k'iino'oba', ts'o'ok u táakal tu ka'atéen t beel. Le o'olal jáan taalen tsikbal ta wéetele'ex. Bejla' túune' in k'áat in jáan tsikbalt ta wéetele'exe', ba'ax ku tuklik juntúul maaya wíinik, juntúul kolkaab maaya wíinik yo'olal u lu'umil. Yaan máaxe' ku ya'alike' le lu'umo' chéen jump'éel ba'al ku béeytal u ko'onol, ku béeytal u páayal, ku béeytal u si'ibil, ku béeytal u beeta'al je'el ba'ax ti'e' bey je'el ba'ax ba'alile'. Yaan xan u jeel máako'obe' ku ya'aliko'obe' ma' beyi', le lu'umo' k'a'abéet u kaláanta'al, k'a'abéet u kuxtal máaki', k'a'abéet u kaláanta'al, k'a'abéet u meyajta'al je'el bix suuka'anil ti' k noolo'ob yéetel le nukuch wíiniko'ob p'ato'ob to'on le kúuchil tu'ux kuxa'ano'ona'. U jaajile' tene' in wa'alike' ma'alob lóobale' ka u tukult máake' bix taalik yóok'ol kaabe', bix síijik, ba'ax u k'áat ya'al le lu'um p'a'at ti'o', le lu'um tu'ux kuxa'ana', le lu'um tu'ux k xíimbala', le lu'um tséentiko'ona', le lu'um ts'áaik ja' k uk'a', le lu'um ts'áaik to'on bo'oya', le lu'um ts'áaik to'on cháaka', le lu'um ts'áaik to'on ooxoja', le lu'um ts'áaik to'on ke'elila', le lu'um ts'áaik to'on u toojil k óola'. Tene' in wa'alike' ma'alob lóobale' ka páatake' k nojbe'enkúunsik tumen ma' chéen je'el ba'axe'. Yaan máake' mina'an u su'utal, yaan máake' mina'an u sajkilil, yaan máake' je'el ba'ax táak tu beele' tu konaj, je'el ba'ax táak tu beele' tu síiaj. Yaan k'iine' ba'alo'ob jats'utstak, ba'alo'ob nojbe'entak, ba'alo'ob ku p'a'atal ti' men u taata, men u nool, men u ch'i'ibale', úuchben ch'i'ibale'. Ma' tu táan óoltik, leti'e' ku konik, leti'e' ku páayik. Yáax ba'ax ku ya'alike' taak'ine' leti' k'a'abéet ten, wa tin konaje' yo'olal k'a'abéet ten taak'in, k'a'abéet in xupik. U tuukule' chéen taak'in ku máan tu pool. Ma' tin máan ti' yo'olal, yaan k'iine' k'a'abéet to'on le taak'ino', yaan k'iine' uts ku beetik xan to'on yantal jump'íit taak'in to'on ti'al ka páatak k manik ba'alo'ob ku k'a'abéettal to'on. Chéen ba'ale' ma' xan chéen ka k a'alej ko'ox koonol, ko'ox kaxt taak'in je'el bix ka yanake'. Ma'atech. Le o'olal túune' tene' in wa'alike' yaan máax xane' yaan u tuukule' ku ya'alike' je'el bixake' tene' ma' tu páajtal in konik in lu'um tumen le lu'um yaan tena', le lu'um p'a'at ten tumen in úuchben ch'i'ibalo'oba', k'a'abéet in kaláantik, k'a'abéet in p'atik xan tin paalal, k'a'abéet in p'atik tin wáabilo'ob, tumen ti' yaan le kuxtalilo', ti' tin kanaj xíimbali', ti' tin kanaj t'aani', ti' tin kanaj ts'aaki', te' tin kanaj meyaji', te' tin kanaj kuxtali', te' síij in paalali', te' síij in wáabilo'obi'. Yaan in wa'alike' ma'alob túun lóobale' ka in kane' in kaláante', bey u t'aano', bey u tsikbalo', tumen u ba'alile' jach jaaj, le lu'um p'a'at to'on tumen le noolo'obo' ma' je'el ba'axake'. Le o'olale' yaan túun máaxe' kex ts'o'ok u chan ch'íijile' túun bin u beet jump'íit kool, túun bin páak, túun bin jooch, táan u bin u beet wa ba'ax meyajil ich kool, túun taasik jump'íit si', ba'alo'ob beyo', tumen bey suuka'anil, leti' le kuxtalil beyo'. Chéen ba'axe' yaan máax a'alike' le ba'alo'ob bejla'o' chéen meyaj, ma' tu p'atik to'on noj taak'in, ma' bey meyaj te' nukuch kaajo'obo', te' noj kaajo'obo', lelo' ku p'atik taak'in. Yaan k'iine' jaaj ku p'atik taak'in, chéen ba'axe' chéen xan bey u xupik máako'. U ba'alile' yaan ma'alob tuukulo' in wa'alik k'a'abéet u yantal ti' máake' ti'al ka u kaláant u lu'um tumen wa ma'e' tu ka'atéene' bíin k'uchuk u k'iin ma' tu séeten xáantale' u lúubul le lu'um tu k'ab le ayik'alo'ob je'el bix ka'ach úucho', tu k'iinilo'obe' u palitsilta'al máak ka'acho'. Tumen le máako' yaan taak'in ti'obo', leti'obe' ku manko'ob tuláakal ba'al, ku manko'ob tak u kuxtal juntúul máake', ku bo'otko'ob tumen yaan taak'in ti'ob. Wa ku mano'ob túune', ku láaj mano'ob le lu'um yaan to'on bejla'a', pues leti'obe' yaan u palitsiltko'ono'ob. In wa'alike' ma' tu beel lóobali' tumen bejla'e' yaan máaxo'ob síija'ano'on te' lu'uma' k ojel bix u meyajta'al le lu'uma', k ojel bix u meyajta'al kool, k ojel bix u meyajta'al junxóot' k'áax yaan to'one', ma' unaj k cha'ike' u lúubul tu k'ab máako'. Le o'olale' tin taasaj túun bejla'e' jump'éel chan xook ti'al a wu'uye'ex, jump'éel tuukul ti'al a wu'uye'ex le tuukula'. In ka'aj in xoke', in ts'áa a wojéelte'ex tumen in wa'alike' ma'alob lóobale' ka páatake' u yantal u tuukul máak. Níib óolale'ex, u'uy a wu'uye'ex túun le xook ken in beet ti' le walkilila'. Níib óole'ex, tak tu láak' k'iine' k jáan tsikbale'ex tu ka'atéen. Náay in lu'umil. Ta paten tu yáam u k'ab juntúul xlóobaye'en ku tsolik u k'u'il u paktal bey yúuyume'. Tu muuk' u yóol juntúul xiib ta pulaj wenlil ti'e' ta sakankúuntaj in wíinklil bey máax wi'ij ku máan tu yich jump'éel péenkuche'. Bejla'e' chéen p'iis u yokol in wenele' ku t'a'ajtal in wook, ku meyaj in k'ab, ku suut in wóol, ku jóok'ol tsikbal in pixan. Yaan máaxe' sáansamal áak'ab u kíimil le kéen lóocha'ak tumen u k'áan. Ma' teen yuumil le subtsilil je'elo'. In lu'umile' in náay, mix bik'in bíin in p'at tu k'ab táanxelil máak.